Мендвт! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг зәңгллһнә соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хур-чиг уга болсна ашт хагсу болн һаң халун зуна сармудт ик һаруд унсн селәнә эдл-ахусин төлә Хальмг Таңһч 560 сай арслңга дем авхмн. Федеральн бюджетәс йилһгҗәх мөңгн олна малд хот хулдҗ авлһнд болн терүг күрглһнд һарһсн һару даңцалһнд олзлгдхмн. Тиим заавр Әрәсән правительствин ахлач Михаил Мишустин батлв. Эн демин мөңгиг 54 селәнә эдл-аху болн 1416 фермерск эдл-аху авхмн. Селәнә эдл-ахун министерствд эн мөңгиг тустаһар болн чикәр олзлхиг бүрткх даалһвр өггдв. Эн завриг күцәлһнә туст тооцан 2021-гч җилин февраль сарин 1 күртл правительствд орулгдх зөвтә. Хальмгт хур-чиг уга болн һаң халун болснас иштә июль сард бачм бәәдл зарлгдсн билә. Һаң халун болсна болн шүрүн салькн үләсн ашт 2 сай гектар һазрт малын идг шатад үрв. Терүнәс иштә бод мал асрҗах селәнә эдл-ахус ик һаруд унв. Әрәсән правительствин ахлач батлсн заавр фермермүдиг дөңнҗ, хагсу болн хур-чиг уга бәәдләс иштә учрсн экономическ һаруг баһрулхд туслхмн. Хальмгин Россельхознадзорин шаңһа инспектормуд Октябрьск районд бүртклһнә керг-үүлдвр давулв. Терүнә йовудт тәрә тәрлһнә зәрм һазрт эрк биш агротехническ керг-үүлдврмүд эс күцәгдсн илдкгдв. Заканла ирлцәтәһәр кенә медлд һазр бәәв чигн йилһл угаһар һазр улст тустаһар олзлгдх зөвтә. Хальмгин зарһин приставмуд 268 сай арслңга өр цуглулҗ, шаңһа оруһин әңгд орулв. Ведомствин барин церглтин зәңглсәр, 197 сай арслңга алвна өрн болв. Наадк 45 сай арслңгинь административн ялын мөңгн тогтав. Алвна өр цуглулҗ авлһна төлә зарһин приставмуд банкин тоод бәәдг мөңгиг авлһна, өлг-эдиг бәрәнд авлһна болн терүг хулдх, мөңгн хоршалһна, өртә улсиг орн-нутгин меҗә һатц һаршгон туст цаг зуур харслһна керг-үүлдврмүд күцәв. Лагань балһснд Буддан скверт сән кец-тал тогталһна көдлмш төгсв. Эн төсв «Балһснд сән кец-тал тогталһн» гидг программан медлд күцәгдв. Урднь Лагань балһсна әмтн дууһан өгәд, энд сән тал тогтахиг шиидсмн. Ясврин көдлмш эн җил май сард эклв. Скверин тал дунд бәәдг ротонд бүклдән ясгдв. Амрлһна паркт бичкдүдин төлә дүүҗң углҗ тәвв. Шатр наадхдан дурта улсин төлә бас сән тал тогтав. Энд олн зүсн урһмл, модд болн 120 ошк цецгә суулһв. Лаганя района муниципальн бүрдәцин барин церглтин зәңглсәр, 2021-гч җил эн программар Ленина паркт бас сән кец-тал тогтахмн. Көтчнр селәнә Харти Касиевин нертә гимназьд капитальн ясврин көдлмш күцәгдҗәнә. «Хальмг Таңһчин сурһуль-эрдмин делгрлт» болн «Хальмг Таңһч сурһуль-эрдмин организацд шин орм бүрдәлһн» гидг программсар эн көдлмш күцәгдҗәнә. Эн җил май сард тосхлтын организацла бооца батлгдсн билә. Ясврин көдлмш батлсн зуралла ирлцәтәһәр давҗана. Темдглхәс, 1970-гч җилд тосхсн сурһулин заведеньд нег чигн дәкҗ капитальн ясвр кегдәд уга бәәсмн. Харм төрхд, эн җилмүдин эргцд эрснь болн орань зәрм ормд шуурв. Хур орсн цагт ораһасн дусал дусдг бәәнә. Усар тетклһнә сеть, электр күчәр, дулаһар тетклһнә болн вентиляционн систем бас хуучрсмн. Түүмрәс саглуллһна систем бас углҗ тәвх кергтә бәәсмн. Яшкулин районд хаалһс яслһнд болн тосхлһнд 10 сай арслң йилһгдв. «Хальмг Таңһчин хаалһин эдл-ахун, көлгн күчнә комплексн делгрлт» гидг шаңһа программар Яшкулин района муниципальн бүрдәцд бәәрн медлд бәәдг хаалһсин тосхлт, капитальн ясврт болн реконструкцд таңһчин бюджетәс мөңгн йилһгдсмн. Таңһчин тосхлтын министерствд зәңглсн төсвин һаруһин документс иштә Яшкуль селәнд Басхамджиевин болн Очировин нертә уульнцд хату девскртә хаалһ тосхгдхмн. Муниципальн бооцаһар тосхлтын көдлмшиг Яшкулин хаалһсин хойрдгч тойгта заллт күцәгдҗәнә. Элст балһснд 40 лифт сольҗ шинрүллһнә көдлмш эклв. Эдн 15 олн патьрта гермүдт углҗ тәвгдхмн. Эн көдлмш 2024-гч җил күртл Хальмг Таңһч социальн-экономическ делгрлтин онц программин халхар күцәгдҗәнә. Ясврин көдлмш күцәҗәх организац хуучн лифтин ормд шин оборудовань углҗ тәвлһиг эклв. Лифт ордг оборудовань диспетчерск бүртклһнә системәр теткхмн. Хөөннь электромонтажн, тосхлтын болн углҗ тәвлһнә шинҗллһнә көдлмш күцәгдхмн. Элст балһсна лифтмүдин оборудовань шинрүллһнә кергт федеральн болн таңһчин бюджетәс ут тоодан 112 сай арслң йилһгдв. 2018-гч җилд 23 лифт сольгдсн билә, нидн җил дәкәд 10 сольгдхмн. Лифтмүд шинрүллһнә төр таңһчин һардврин бүртклһнд бәәнә. ОРВИ гемтә пациентнриг хәләдг Элст балһсна поликлиникин 6-гч микрорайонд үүлддг филиалд телефоһар эмчд бичҗ болхмн. Таңһчин эрүл-менд харлһна министерствин барин церглтин зәңглсәр, терапевт 14 часас авн 16 час күртл мана экранд барлгдсн телефона тойгар бичгдҗ болҗана. Тер мет шаңһа туслмҗин сайтд бас бичгдҗ болҗана. Эмнлһнә учрежденьст одсн цагтан хальдврта гемәс саглулһна некврмүд күцәх кергтә. Тиигәд чирәдән эрк биш медицинск маск өмсх болн талдан әмтнәс 1,5 метрт бәәх кергтә. Ноябрь сарин 10-ас авн 3-ас авн 7 нас күртл бичкдүдт демин мөңгн авхин төлә иргнмүдт алиментин туск документ үзүлх керг уга болв. Шаңһа органмуд ведомств хоорндк электронн хәрлцәнә системәр дамҗулад эн зәңгиг бийснь авдг болхмн. Әрәсән Президентин зәрлгәс иштә 3 наснас авн 7 нас күртл бичкдүдиг асрҗах иргнмүд 2020 җилин 10 сарин 1-әс авн сар болһн демин мөңг авдг болв. Терүг баһ тетквртә өрк-бүлмүд авна. Демин мөңгиг июнь сарин 1-әс авн өгдг болв. Таңһчин бичкдүдин сард теҗәлин 50 процентнь кемҗә тогтагдг демин мөңгиг шаңһа туслмҗин сайтд эс гиҗ МФЦ-д эрлһ орулҗ авч болхмн. Эндр Хальмг Таңһчд «Ик этнографическ диктант» гидг керг-үүлдвр эклв. Эн керг-үүлдвр ноябрь сарин 4-д темдглдг олн әмтнә ниицлтин өдрт нерәдгдҗәнә. Эн керг-үүлдврин һол күслнь олн келн улсин хоорндк иньгллтин батрулһн болҗана. Терүнд күн болһн орлцҗ чадҗана. 2020-гч җилд этнодиктант онлайн кевәр болхмн. Марһана даалһврмуд тест кевәр өггдхмн. Терүнд орлцачнр 30 сурврт хәрү өгх зөвтә. Терүнәс мана орн-нутгин туск 20 сурвр, региональн төрәр зуг эн объектсин төлә 10 сурвр өггдхмн. Даалһврмуд күцәлһнд 45 минут өгчәнә. Эн цаг-болзгт давсна хөөн даалһврмуд күцәҗ болшго. Эн җил эн керг-үүлдврт орлцачнрт дарунь чик хәрү медҗ авх арһ өггдҗәнә. Даалһврин туск тулҗлгч документ заагдхмн. Марһана аш Әрәсән Һол бичгин сән өдрлә медгдх. Хальмгин спортсменк Валерия Улюмджиева «Кубок вызова Локомотива» гидг дзюдоһар нарт-делкән зурһадгч марһана призер болв. Марһан Нальчик балһснд болв. Терүнд мана орн-нутгас ут тоодан 650 спортсмен орлцв. Мана нег һазра күүкн 28 кил күртл чиңнүрин категорьт орлцв. Финалд һарх зөв арһ харһлтд Валерия Адыгейин спортсменкла харһад, терүнд диилв. Болв эн Ар Осеть-Аланин спортсменкиг дииләд, күрл мөңг медаль шүүҗ авв. Хальмгин боксермуд Богдан Ильзятинов болн Эльдар Хараев арвн йисдгч, дөрвдгч наста залу улс дунд А классин боксар болсн марһанд күцәмҗтәһәр орлцв. Анапа балһснд болсн марһан Әрәсән Герой, ВДВ-н гвардин майор Виктор Омельковин санлд нерәдгдсмн. Терүнд ВДВ-н негдлцин болн цергә әңгүдин командс, Әрәсән субъектнүдин сборн командс орлцв. Ут тоодан 12 регионас 50 спортсмен орлцв. Балзановин нертә боксин школын элч Богдан Ильзятинов 52 кил күртл чиңнүрин категорьт алтн медаль шүүһәд, «Сән гисн техник» гидг номинацд темдглгдв. Эльдар Хараев 56 кил күртл чиңнүрин категорьт 3-гч орм эзлв. Энүгәрн бидн соңсхвран төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.